الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kestion nimero 1. Nou a sink belser. Sak fwa kan Eid ou enn fonksion dan lafami, mo gran belser bizin fer enn remark, ofans mwa pou mo bann zanfan. Li fer sa zis ek mwa pandan 15 an. Mo res trankil. La pou mayet mo bofrer, li inn fer parey. Plizier fwa dan mayet li pe res ofans mwa. Pourtan, mo bann zanfan pa fer nanye. Zis zot inn partisip dan enn kontribision zot tiatia. Mo pa'nn kapav tini ditou, mo'nn dir devan tou lafami, an bien mem, avek enn bon manier, kouma li pe fer avek mwa, sa belser la. Li ek so misie inn fer sa vinn enn gran diskision dan lafami. Sa pe fatig mwa boukou, eski mo antor seki mo'nn fer, parski mo pa kontan diskision e kas relasion familial. Lislam donn ou totalman ou drwa pou ki ou anpes dimoun abiz lor ou. Li depann ki vre version. Bazan lor sa ki ou pe dir, bazan lor sa ki ou finn dir, informasion ki ou pe donn mwa, savedir seki enn mizilman, li pa fer ditor, li pa les dimoun fer li ditor. Kouma رسول الله صلى الله عليه وسلم finn dir nou, "لا ضرر ولا ضرار." Nou pa fer ditor e nou pa les dimoun fer nou ditor. Alor donk, si ou belser, li pe fer sa pou denigre ou, pou imilie ou, pou anbaras ou, alor, normalman, li depann ki li ti pe fer. Si li ti pe fer zis bann komanter, li ti pou pli saz de ou par, seki ou res trankil, ou pran pasians, parski li pa pou afekte ou dan enn fason. Ni li pe kokin ou larzan, ni li pe bat ou, ni li pe fer nanye, parski ou pa pou kapav anpes labous dimoun koze. Sa, dan lemond, ou pa pou kapav fer sa. Mem si ou pe panse ki ou pou kapav anpes ou belser koze, pou ena lot dimoun pou koz ou. Dounia, li roul koumsa mem. Sakenn koz zot kamarad. Alor donk, sete pli saz ki ou ti res trankil. Me selman si ou finn rod montre ke non, li pe abiz lor ou, li pe depas so limit pandan 15 an, li pe fatig ou koumsa. Si ou finn dir li dan enn bon fason, ki fodre pa li fer sa, sa ki li pe fer, li pa gagn drwa. Si kouma ou finn dir, be, mo pa trouv okenn mal ki ou'nn dir sa. E dayer, bizin fer zistis. Si konfirme ke sa gran belser la pe azir koumsa avek ou, azir mal avek ou, so misie bizin ouver so lizie, fodre pa li aveg. Fodre pa li pran, vedir li pran, vedir, kouma dir, li siport so madam, kot so madam inn fer erer. Ou lafami osi parey. Bizin gete, bizin fer zistis. Si ou antor, be ou antor, be si ou belser ki inn koumans sa, li inn fer enn kiksoz parey, alor donk, zot bizin, vedir, zot bizin kone kisannla ena rezon, kisannla ena tor. Me apre tou sela, fodre pa bann ti diskision parey vinn enn rezon pou ki ena bann bizbiz dan lafami. Inn arive, linn koze, ou'nn reponn. Alor sa, se pa enn rezon pou fer sa vinn enn gro problem dan lafami. Bizin rezoud sa problem la. Bizin rekonsilie. الله سبحانه وتعالى pe dir dan Koran, "والصلح خير." Rekonsiliasion li meyer. Alor, bann dimoun saz dan ou fami, kouma ou boper, si ou boper ankor la mem, ou belmer, bann gran, ou bann gran frer, alor bizin asize, rekonsilie, seki finn fer erer, li demann pardon, seki viktim, li pardone. Inshallah. Kestion swivan. E ki diferans ena ant pran loan, par exanp, 2 milion, ou enn dimoun li pran 2 milion roupi loan plis lintere, alafin li bizin retourn 3 milion depi labank pou konstrir enn lakaz? Oubien enn dimoun al labank islamik, e li demann labank islamik pou konstrir enn lakaz, o kou de 1.5 milion, answit labank la, li met enn profi lor la, e li vann li avek klian la 3 milion roupi. Savedir, alafin, toulede inn pey 3 milion roupi. Me ki diferans ena ant lede? De lapar de nou frer Youssouf Ali Piabay de La Réunion. Alor, li tre evidan, ena enn gro diferans. Seki nou koz konsernan loan. Ke se swa depi labank oubien depi enn personn. Kisannla al pran loan? Kelkenn dan lebezwin. Li pena, koz sa li pran loan. Alor, li pe al pran loan. Mwa, mo ena larzan anplis mo garde. Mo ena 10 milion roupi dan labank. Oubien mo ena 10 milion roupi dan mo lakaz. Oubien labank ena de santenn de milion. Dimoun la finn vinn pran prete 2 milion roupi. Be lor ki lozik ki mo charge li ankor 1 milion? 1 milion la, bazan lor kwa sa? Eski ena zistifikasion? Pena okenn zistifikasion, parski pena nanye, ou larzan ti pe deza pe dormi an bank. Ou larzan ti pe deza dormi dan ou lakaz, be kifer ou pran larzan anplis? Ki zefor ou'nn fer pou ou pran larzan anplis? Se pou sa ki Leprofet صلى الله عليه وسلم dir, "بم تأخذ مال أخيك بغير حق." Bazan lor kwa to pran larzan anplis avek to frer san zistifikasion? Fodre ki kan nou pe pran larzan, fodre, pardon, kan ou pran larzan avek enn dimoun, fodre li kapav zistifie. Parski nou ena enn kiksoz ki apel profi. Profi, se enn reward. Enn reward bazan lor enn zefor. Lerla nou gagn reward. Sa, profi, se enn reward. Par kont, isi la, se pa profi, sa, se abi. Savedir, mo'nn profit lor so febles, mo finn pran enn larzan. Parski si li pa donn mwa sa larzan la, mo pa pou donn li sa loan la. Alor donk, li kler ki dan kestion de loan, ena abi. Setadir ki mo dan lapenn, mo pe bizin larzan. Si mo pa pey anplis, mo pa pou gagn sa larzan la. Savedir mo pena swa, kont mo gre, mo pe pran sa. E tou dimoun ki pran loan, zot kone ki sa loan la, sa larzan anplis la, li pa fer zot plezir pou pran sa, pou pey sa larzan la. Ofon de zot, zot kone se enn kiksoz ki zot pa merit pou pran, vedir pou labank pran sa avek zot. Alor donk, loan se enn abi. E sa larzan adisionel la, li pa bazan lor okenn reward, okenn zefor. Par kont, Labank Islamik, ou pe bizin konstrir enn lakaz, ou pena lakaz. Labank la, li konstrir enn lakaz o kou de 1.5 milion oubien 2.5 milion, plis li met 500,000 adisionel, li vinn 3 milion. Oubien li met ninport komie larzan, li vinn 3 milion alafen. Alor, ki diferans ena avek sa, avek loan? Isi ena risk, isi ena zefor. Labank la, li bizin al get enn kontrakter. Kontrakter la, alor li bizin konstrir sa lakaz, bizin aste bann materio. Alor kan inn fini fixe pri, parski dan Labank Islamik, kan pe fer enn kontra pou konstrir enn lakaz, inn fini fixe ki sa lakaz la, li pou kout 2 milion. Lerla, so profi, li pou 1 milion. Pe inport ki arive dan sa moman, dan sa 1 an ki pou konstrir la. Sipa apre 6 mwa, feray monte vinn 300%, oubien siman monte. Sa li lor le risk labank. Labank ki asim le konsekans. Klian pena pou pey adisionel lor la. Savedir, dan sa ka la, ena enn risk ki labank pe pran. Arive osi ki lakaz la, kontrakter la mor. Kontrakter la mor, lakaz la ariv lamwatie, bizin rod enn lot kontrakter, ki lot kontrakter la, finalman, li charge ankor plis. Savedir, isi la, dan sa kote la, ena enn risk. Sa apel sa biznes. Lot la apel sa loan. Dan biznes, ena enn risk ki kapav gagn mwins, kapav gagn plis, li pa exak, li pa fix. Li pa fix. Par kont, loan, se enn abi. Alor, li tre kler, ena enn diferans ant isi, Labank Islamik, ki li, vedir, kan li pe angaz, li pe rant dan sa tranzaksion, ena enn parti de risk ki labank la, indirekteman oubien direkteman, pe pran, e answit, li rekolte so reward. So reward pou sa risk ki li finn pran. Malgre ki risk la, li kapav 1%, me se enn risk. Par kont, lot kote la, loan la, se pa risk, sa se enn kiksoz ki, san okenn zefor, li pe gagn larzan. Nou pa pran li selman depi labank, mem enn individi. Ou vinn pran 100 roupi ar mwa, an retour, ou bizin retourn mwa 150 roupi. Be, bazan lor kwa sa 50 roupi la? Sa se enn abi. Alor donk, definitivman, ena enn diferans ant loan ki ou pran dan labank avek Labank Islamik ki konstrir enn lakaz, enn lamezon, e answit, li vann sa avek ou kont enn marz de profi, bazan lor enn risk ki li, vedir li pe pran. Kestion swivan. Mo ti ena enn montan lor mo kont ki mo pa ti pe servi, mo misie inn dir mwa investi dan so biznes, kot li'nn donn mwa enn ti lapey tou le mwa, tou le mwa. Eski li halal sa? Eski mo bizin tir zakat lor sa kapital ki nepli dan mo posesion? Alor, toudabor, ena de parti ou kestion. Nimero 1, ou ti ena enn larzan dan labank, dizon ou ti ena 1 milion dan labank, ou misie dir ou, be, inzekte li dan so biznes, lerla li pou donn ou enn lapey tou le mwa. Li depann sa lapey la, bazan lor ki porsion. Normalman, toudabor nou bizin gete. Eski ou larzan ek so larzan, se mem larzan? Si par exanp, pena diferans ant ou larzan ek so larzan. Tou larzan se enn sel, ou larzan ou inzekte, so larzan inzekte, tou melanz ansam. Savedir, ou finn met sa 1 milion la, ou gagn enn profi, pe inport, parfwa tou le mwa li donn ou 5,000, ena kout li donn ou 20,000, ena kout li donn ou 10,000, pena okenn problem. Me si ou larzan, li separe avek so larzan. So larzan, se so larzan, ou larzan, se ou larzan. So biznes, se pou li, ou bann tranzaksion, se pou ou. Dan sa ka la, kan ou inzekte 1 milion, par exanp, a tit dexanp, ou inzekte 1 milion dan so biznes, ou bizin toudabor kone ki poursantaz sa larzan ki ou finn kontribie la, dan kapital de sa profi. Si sa poursantaz de 1 milion la, li vo, par exanp, dizon, 25%. 25% sa biznes la. Savedir sa biznes la, so kapital, li 4 milion. Ou inn investi 1 milion. Lerla, marz de profi, li bizin o maximum 25%. Li pa gagn drwa depas plis. Savedir, si a la fin di mwa, pe gagn 100 000 roupi profi, ou pa gagn drwa gagn plis ki 25 000. Ou pa gagn drwa gagn plis ki 25 000. Me normalman, dan sa ka la, parski li kontrol biznes, li zer biznes, li pran tou le risk. Alor, normalman, ou pou gagn enn, dizon, par exanp, ou pa pou gagn full 25%, ou pou gagn, par exanp, 15%. 15%, parski enn parti, li pou, savedir, ena ou partner, li si enn partner, adisionel, li zeran de sa biznes. Savedir, enn par pou le zeran, enn par pou partner nimero enn, enn par pou partner nimero de. Savedir, li gagn de fwa, li gagn so profi par rapor a so investisman, answit, li gagn enn lapey antan ki zeran de sa biznes, ou, ou gagn enn parti antan ki investisman. Savedir, apepre, ou gagn 15%. Savedir, si finn fini fixe ki 15%, savedir, si fer enn profi de 100 000, ou bizin gagn selman 15 000. Ou pa gagn drwa ni gagn ni mwins e ni plis. Savedir, sa, ou bizin pran sa bien kont. Sinon, li pou vinn riba, li pou vinn lizir, li pou vinn lintere. Savedir, ou bizin fixe. Ou fini konpran le diferans ant si biznes la pou toulede oubien si biznes la zis pou misie. Par kont, zakat, kouma ou tir zakat? Ou tir zakat lor lasom. Vedir lasom ki total. Savedir, li depann ki biznes la, se kwa. Si biznes la, li enn kiksoz de, par exanp, ou inn investi dan konstriksion. Savedir, ena batiman. Ou larzan inn al dan batiman. Savedir, pena zakat lor sa 1 milion la. Se lor profi ki ena zakat. Lor profi. Par kont, si larzan la, li likid. Larzan la, li likid, vedir ou travay dan, par exanp, bann konpagni de servis. Ou ena 4 milion la, li an form likid dan ou lame, la ou bizin tir zakat lor sa, lor ou 1 milion. Lor 1 milion, ou bizin tir zakat. Me si larzan 1 milion la finn fini konverti dan enn form asset, ki li swa batiman, ki li swa bann veikil, ki li swa later, et cetera, la pena zakat lor sa 1 milion la. Zakat plito, li pou vinn lor profi ki ou gagne lafin lane, ou pran sa larzan ki ou gagne lafin lane la, oubien tou le mwa, lerla ou azout ek ou bann lezot larzan, lerla ou tir 2.5%. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, kan investi dan stok, ena enn zafer ki apel going short. Setadir broker, li pret nou shares e nou vann li. Kan shares la so valer li bese, nou re ranplas shares la par aste li. Eski gagn drwa sa? Non, pa gagn drwa sa. Kifer pa gagn drwa? Ou pa gagn drwa vann kiksoz ki pa pou ou. Parski li finn pret ou. Alor, kan enn dimoun inn pret ou enn kiksoz, ou pa gagn drwa vann kiksoz ki pa pou ou, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا تبع ما ليس عندك." Hadis ki raporte par Tirmizi, enn hadis otantik, pa vann kiksoz ki to pena, oubien ki pa dan to posesion. Savedir, sa kiksoz, sa shares la, li pa pou ou, sa ou pa gagn drwa vann li. Swa ki broker la, li vann li, li donn ou, li vann li avek ou, swa li donn ou kado, lerla, si ou anvi, a pli tar, vedir ou donn li an retour enn kado, san premeditasion, swa ki ou fer li dan lot fason. Sa, li pret ou enn shares pou vann li, pou servi. Lerla an retour, kan li bese, ou aste li, lerla ou retourn li, sa pa gagn drwa dapre Lislam. Kestion swivan. Salam aleykoum. Ofet, mo marye depi 5 an e mo ti pe travay avan, me apre maryaz, mo'nn arete akoz mo misie pa kontan mo travay. Me mo ti ena det lor mwa ki mo ti pran pou mo letid. E ziska ler mo pa ankor retourn sa. Mo fek gagn enn bon job offer. Eski mo kapav al travay e hadis ki dir lor la? Mo kone mo misie so permision li inportan, me si li touzour pa dakor, lerla Lislam ki dir lor la? Me si li pa dakor, pa gagn drwa travay. Si li pa dakor, ou pa gagn drwa travay. E an realite, se ou ki lafot dan enn fason de parle. Kan ou ti ena det lor la, kan ou misie inn dir ou aret travay, ou ti bizin fini fer enn kondision. Se ke ou ena 200 000 roupi det akoz letid, li pe fer ou aret travay, be kisannla pou pran responsabilite sa det la? Alor lerla, swa ki li ti pou dir ou be travay ziska ou ranbours ou det, swa ki li ti pou dir li pran responsabilite. Li pa sipoze fer ou aret travay, me selman lerla ou anpandan avek enn det de 200 000 oubien plis. Alor donk, kelkepar, se ou ki lafot, me selman la, dan sa ka la, mwa, mo trouv ke ou misie, se ou misie sa. Li sipoze rakit ou det. Li sipoze rakit ou det, parski kot ou pou al tir sa larzan la ou? Parski kan li finn marye avek ou, li pran ou responsabilite depi lekomansman ziska lafin. Alor donk, islamikman parlan, se ke di moman ki ou pena swa ou, ou bizin, vedir, ou misie pran responsabilite, tir sa larzan la, sa se le zis milie. Sa se le zis milie, li bizin rakit ou det, swa ki li les ou travay, si travay la dan kad islamik, si li les ou travay, ou rakit ou det, sa li tanmie, sa li meyer. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam Sahab, eski ou ti kapav donn mwa enn referans di hadis oubien ou servi pou explik le sistem de hire purchase? Jazakallah. Sistem de hire purchase, ena li dan Koran, ena li dan hadis. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Surah Baqarah, "Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu." Kan to finn pran enn det pou a long term, vedir pou retourne a long term, alor ekrir li. Setadir, det nou gagn drwa pran li pou retourn li, vedir tibout tibout a long term. Sa dan Koran, sa se enn verse kot bann oulama servi pou montre ke hire purchase li permisib. E answit, ena enn hadis ki raporte dan Bukhari, ki Aisha radiyallahu anha li dir, anna an-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ishtara ta'aman min Yahudi, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti aste nouritir depi enn Zwif, ila ajal, li ti aste nouritir e pou peye, vedir pli tar. Wa rahanahu dir'an min hadid, e li ti met an gaz enn bouklie an metal, kom an gaz, kom garanti. Alor donk, sa hadis la osi finn servi par bann oulama pou prouve ke, vwala, vedir, hire purchase gagn drwa. Vedir, aste enn kiksoz e peye pli tar. Sof ke dan verse Koran, dan hadis la, pena, vedir sa an plis. Sa vedir sa vre definision hire purchase, ki vedir ou aste li cash pou 10 000 roupi, me si ou pey, vedir lor enn dire de 2 an, li vinn 15 000 roupi. Me pena li direkteman dan hadis. Me selman ki Lislam dir lor la? Sa an plis la. Toudabor, frer an Islam e ser an Islam, tou kiksoz konsernan tranzaksion li halal, sof si ena restriksion. Alor donk, dan Lislam, pena okenn plas ki dir ke si enn dimoun, li vann enn prodwi, par exanp, li vann enn prodwi, li ena enn prodwi 10 000 roupi, li vann li cash 10 000 roupi, me si enn dimoun, li anvi aste li pou pey li tibout tibout, be li sanz pri la, li dir, "Non, be, si to pou aste li lor 3 an, to pou pey mwa, be mo pou donn twa, mo pou vann li ar twa lor tel pri." Sa vedir kondisionel. Se pa opsion. Nou bizin pran sa bien kont. Kan nou pe dir hire purchase gagn drwa, ena de form. Enn form ki li ena leswa. Swa ki li pey cash 10 000, swa ki, dan kontra la, fin kontra, dan kontra la, le klian ena opsion. Swa li pey li cash 10 000, oubien li pey li o pli vit posib. Lerla so larzan li diminie, swa li pey li a long term, so larzan, vedir li pou plis. Si li pey li cash 10 000. Me si li pey li dan 2 mwa, 3 mwa, li pou 11 000. Si li pey li dan 1 an, li pou 13 000. Si li pey li dan 2 an, li pou 15 000. Si ena sa fleksibilite la, sa li haram. Sa pena okenn problem ant bann oulama. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, naha an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam an bay'atayn fi bay'a. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes ena de kontra dan enn sel kontra. Sa vedir sa opsion la, li ilegal. Par kont, si enn dimoun, li ena de fason, vedir de striktir de peyman. Enn striktir de peyman cash. Sa vedir si ou vinn aste cash, li fer enn kontra cash avek ou, enn kontra de vant cash. Me sinon, si ou anvi enn peyman a long term, vedir par installment, li ena enn lot kontra separe ki ou aste li installment. Alor sa apel sa hire purchase. Alor donk, sa hadis ki anpes ena de kontra dan enn sel kontra la, li pena nanye a fer avek sa, parski sa se enn kontra diferan. Alor ki bann oulama finn dir lor la? Le kat mazhab dir gagn drwa. Le kat mazhab dir hire purchase dan sa form la gagn drwa. Sa vedir enn vant bazan lor enn peyman a long term avek enn adisionel surplis lor la, tou le kat mazhab, mazhab Abu Hanifa, dan so liv Bada'i as-Sana'i, oubien mazhab Imam Malik, mazhab Imam Shafi'i, mazhab Imam Ahmad, tou le kat dir gagn drwa. Mo panse li ase kler. Kestion swivan. Enn mama ki finn demann mwa pou demann sa kestion la, so tifi finn dezobeir li, finn al marye ek Kadjani. Zot pa ti koze, me aster la fek koumans koze. Tifi la, li pou gagn ti bebe, mama la, li pa kontan pou li vinn res kot li. Pe okip li apre so akousman. Pou okip li apre so akousman. E osi, li finn fer akika pou tou so bann lezot zanfan, depi tou so bann ti zanfan. Me pou sa zanfan la, li pa pou fer nanye. Ki ou konsey sa mama la? Tifi la ek so zann pa interese pou swiv Lislam kouma bizin. Zann la pa oule kit so fami, swiv, kit relizion de so fami, setadir Kadjani, de lapar de nou ser Loubna. Toudabor, sa nika la, li pa konte. Sa nika la, li pa konte. Setadir, si sa tifi la finn marye san konsantman so fami, san ki nou koz Kadjani pa Kadjani. Si enn tifi finn marye san konsantman so wali, so nika pa konte. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ayyu imra'atin tazawwajat nafsaha bighayri idhni waliha, fa nikahuha batilun, batilun, batilun." Ninport ki madam ki marye san konsantman de so wali, so nika invalid, invalid, invalid. Alor donk, si sa madam la inn marye, kouma ou finn dir, san ki fami finn dakor, mama, papa pann dakor, so wali pann dakor, sa nika la pa konte, ki vedir tifi la, li dan zina. So maryaz, li pa valid. Li pena maryaz. Savedir sa zanfan ki dan so vant la, se enn zanfan ki ilezitim, dapre lislam. Sa se premie problem. Deziem problem, lopinion pli otantik, se ke bann Kadjani, zot pa aksepte Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulillah. Parski se kwa vedir iman dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Kan nou pe dir, "La ilaha illallah Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam", temwagnaz de lislam. Pou enn dimoun rant dan lislam, li bizin dir, "La ilaha illallah Muhammadun Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Ki vedir Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Vedir, mo pe temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mesaze pou Allah, e pena okenn profet e okenn mesaze apre li. Sa se temwagnaz Muhammadun Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bann Kadjani, zot pa aksepte ki le profet sallallahu alayhi wa sallam dernie profet. Savedir, bazan lor la, tou bann oulama, a linanimite, pena diverzans ant bann oulama de lislam par rapor a Kadjani, ki Kadjani pa form parti dan lislam. Shia form parti dan lislam, me Kadjani pa form parti dan lislam. Pena diverzans lor la ant bann oulama. Savedir sa nika la, mem si se ena konsantman papa, nika la li batil. Nika la li pa akseptab. Alor, pozision ou mama, ki ou mama bizin fer? Ou mama, li bizin, dan fason de parle, wi, li ena toutafe drwa pou pa akeyir sa misie la, pa akeyir, parski se pa so zann sa. Se pa so zann sa, li pena nanye a fer avek zann la, li pena nanye a fer avek zanfan la. Me si li anvi gard enn kontak avek tifi la pou retourn li ver larelizion, pou fer li retourn ver larelizion islam, pou fer li renons sa relasion la, swa ki misie la, li retourn ver lislam, li retemwagn lislam, la ilaha illallah Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li renons so krwayans Kadjani, lerla refer zot nika, wi, sa li korek. Me sinon, mama la, li gard enn relasion de lwin avek sa tifi la. Me ki relasion? Selman, a sak fwa ki li zwenn tifi la, li repropoz li pou retourn ver lislam, pou kit sa relasion la. Dan sa fason la, wi. Me gard enn relasion, tifi la vinn res kot mama la, pou mama la okip li, okip so ti bebe, viv avek so zann, sa totalman defandi an islam. Kestion swivan. Kapav fer nika online de lapar de nou ser Shehzadi Angel. Nika online, li valab, me selman fodre tou bann kondision respekte. Ki kondision? Se ke fodre ena tou bann kondision ki sipoze ena kan fer nika, normal, bizin ena wali, bizin ena de temwin, bizin ena konsantman de lafi pou marye, tousala li bizin parey, bizin ena mahar. Alor donk, mahar malgre li pa enn kondision, me selman li enn kiksoz ki obligatwar ki enn madam bizin gagne. Me over and above de sa bann kiksoz la, fodre ki ena 100 pour san sertitid ke le de parti pe kone, vedir ki konfirme ke sa lot parti la vreman limem ki pe paret la lor video. Par exanp, pe fer enn live. Eski vreman sa dimoun laba la limem sa? Parski kan ou trouv enn dimoun devan ou an fas a fas e enn dimoun lor, vedir lor live, pa neseserman ki li parey. Bizin tre vizilan, bizin konn sa, bizin make sure a 100 pour san. Kouma nou make sure a 100 pour san? Bizin ena bann dimoun ki indepandan laba konfirme eski limem sa misie la. Sa se premie kiksoz. Dezieman, dan ler pe fer sa nika la, bizin kapav ena dimoun ki, vedir bann tiers parti konfirme par telefonn ke wi, sa dimoun la mem sa, e call li, trouv li dan live ki vreman li pe pran telefonn. Kan ou pe koz ar li, li pe koz avek ou pou make sure ki limem sa dimoun la, limem sa tifi la, limem sa garson la. Si tou kondision finn reyni, ki a 100 pour san sertitid ki sa lot parti, ki li swa par exanp dan Lerop, oubien lot parti ki dan Moris, toulede pe ena lasertitid ki se sa mem dimoun sa, pa enn ki resanble, se limem sa, e sa soz la, li vreman live, li pa ena okenn dekalaz. Fodre pa ena okenn dekalaz ladan. Lerla, inshallah, li pena okenn problem ki nou fer enn nika online. Kestion swivan. Eski gagn drwa koriz lezel zwazo de lapar de nou ser Ashiana Kota? E si pou enn rezon valab, pena okenn problem. Si san okenn rezon valab, haram. Rezon valab se kwa? Par exanp, ou ena enn zwazo ki ou tre atase avek sa zwazo la, oubien enn zwazo de valer, li kout par 50 000 oubien plis, ou pe intansione anvole li, sove li ale, alor donk, dan sa ka la, wi, ou koup enn ti bout so lezel pou li pa kapav sove ale, wi, pena okenn problem. Me si enn zwazo pena okenn rezon pou koup so lezel, ou pa gagn drwa koupe. Savedir, si ena enn rezon valab, kouma nou finn dir, lerla ou kapav koupe, inshallah, pena okenn problem. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.